हाँ भाई, खेती बाड़ी ठीक से? खेती बाड़ी ठीक से माँ। अच्छा, और चुगाई चुगोई कर ली? चुगाई कर ली, बाकी इब हल्की थी। हल्की से बेटा? हाँ। ठीक से, और भाई वही अपना? उनने के करना है, अच्छे पढ़े हैं, ठीक है, मैं कमान लग रहा। बेटा कमान लग रहा से, अपना ब्याह करवा दे। ब्याह भी करवाना है, लेकिन एक बार उन्हें पैरा पे खड़े कर दे माँ, फिर करांगे। बेटा पैरा पर खड़े होने की बात या, भाई कोई किसी का कोनी होता। आगे धोखा दे देंगे, बख्श पड़ेगा। ना धोखा कौन दे, कोई नहीं ना, पढ़ा द्यां। हाँ। खेती बाड़ी में किम्मे आनी जानी कोनी। सुन गई यार भाई, सामने ये भी बेटा तड़के छाने होके ब्याह शादी कर देगा, फेर तेरा मारेंगे लात। तू टेंशन ना ले माँ, किम्मे कोनी हो। अपना खा पी, आराम त रह, कोई टेंशन की बात कोनी। ना टेंशन बेटा। ना, मन्ना साथी टेंशन से भाई। ले, इब तो पकड़ ले बैग, सुसराड़ में आ गया, के कहेंगे? तेरे माँ थोड़ा सा काम कर दी, तेरे तो जोर पड़न लग जा से। हाँ, जोर पड़ जा है। ठीक से बेटा, टेंशन मन हो गया से। आजकल ही शायद टेंशन। राम राम जी। राम राम। ओहो, मिलो। नमस्ते भाई। नमस्ते। नमस्ते माँ। ठीक से के? हाँ, ठीक से भाई। ठीक हो आप? और जी? बढ़िया जी। नमस्ते माँ। नमस्ते, बेटी नमस्ते। कई दिन। लो बैठो। ठीक से माँ? ठीक से बेटी, तेरी सुना। ठीक से माँ। वो ऐसा लेते हैं। राकेश, पानी पाता। हाँ, पानी बता ले रहे हैं। हाँ, थाली में। राकेश। हाँ, जाओ माँ। और बार बोल के राजी? पानी दा बेटा। हाँ, ठीक से माँ। हाँ, बोल। अच्छा, और थम ठीक सो ना, थम? हाँ, ठीक से बेटी, लो, और पानी पी लो। सुना, के कमा ली? बार बोल करा। पानी पी ले। फरका तो ले माँ। लिया बेटा, थोड़ा पी लूँ मैं। हाँ जी, के कमाओ सो? जी, डॉग फार्म कर राख्या है। के? मा तो समझी कोनी, दोबारा बता के करो। कुत्ते पाले हैं, कुत्ते वाला फार्म है। थमने कुत्ते का काम पाया, और काम कोनी? वो कोनी हो माँ। तो? वो दूसरे हो हैं, दूसरी नस्ल के। ना कुत्ते बेटा, होंगे। इसे कुत्ते नस्ल के सवा दूसरे, ठा ले जागा कोई कुत्ता। जी, उनकी कीमत ज्यादा है। ना, के कीमत से जी, कुत्ता वाला मा तो पसंद काम आया कोनी, और कर लो नौकरी नाकरी, काम भतेरा से। कोन्या, मेरा बुरा ना मानियो। हैं? ठीक है, ठीक है। हाँ, ना जी, देख बेरा मैं कोई बताऊँ, बात कोनी। मैं तो पसंद से कोनी देखियो काम, हैं? ये जी एक और जी में है। और क्या जी में से और? सूर फार्म खोलण की जी में है जी। यो जी सब त भुंडा काम। भुंडा काम कोनी जी, कमाई है इसमें। ना जी, के कमाई से, आज के कमाई से। इस ते अच्छा तो अपना भूखा रह लो, ठीक से। चलो माँ। हाँ बेटा। मैं जाऊँ खेत में। अच्छा बेटा। हाँ। जा, जा। ओ भाई, और कड़े जा रे भाई, वो कोनी दिखदे? वो बहनी जा रहे। वो बहनी जा रहे से चार जने। अच्छा। ले, तौलिया दे। ले लो। तेरे नीचे है, हाँ। दे दे। आड़े तो कोनी तेरे भाई। नीचे है, तेरे नीचे है। ले भाई। ठीक है माँ। अच्छा बेटा, जा। खेत में लगे रहे, वो अपना जिंदगी बना जाएंगे। ले माँ, चाय ले लो। ले बेटी। ले, ले लेता भी। ले बेटी। यो राकेश तो माई सानी कट्टू है, कदे जाती नै 5 रुपये भी ना देवै। बेटी, माँ देन लाग री तने, यो कमा के मन्ने दे दे से। हाँ, यो के धोरै राखै से रुपया, इस नहीं तो है। छोटले घणे ठीक से। हाँ, ना बेटी, छोटने ठीक से ना, तो तने पाट्या बेरा छोटना का, वो छाकटे से। अर यो सब ओड़ा डोड़ा। ए लीलो। हाँ भाई, ठीक से? हाँ, ठीक ठाक, कद आएगी? इबी आए थे भाई। अच्छा, वो ठीक ठाक है? हाँ, ठीक से भाई। राम राम जी। राम राम। और के बात, ठीक हो? बढ़िया हूँ। पुराने कोथले आले लगे, के बात है? के खान लगे? कुछ नहीं, बस बिजनेस में उलझे रहा हूँ। के बिजनेस कर लगे आजकल? दो तीन फार्म से कर रखे हैं। अच्छा, काम धाम ठीक चल रहा है? हाँ। अच्छा। हाँ भाई साहब। बूढ़ा। हाँ भाई साहब। अरे, मने एक बात बता यार, तू यार काम खेत में चल पड़ा कर यार। भाई, मैं ट्रांसपोर्ट में लग गया भाई, मेरे पे खेती बाड़ी कोनी हो, तू अपने खेत में धक्के खाई जा, आपा तो ट्रांसपोर्ट में लग गए। लग गया के? हाँ, लग गया भाई मैं ट्रांसपोर्ट में। ठीक से तो। हाँ। यो काम भी होना है ना? हाँ। चाय पानी पी लिया बे? हाँ, पी ली भाई चाय पानी। चलो, बढ़िया। नमस्ते बेबे। नमस्ते भाई, ठीक से रे? हाँ, ठीक से, नमस्ते बेबे। नमस्ते भाई। ठीक हो? हाँ, ठीक से। माँ, ठीक से के? ठीक से बेटा, हमने देखी। माँ, नौकरी लग गे हम दोनों। बेटा, बहुत खुशी की बात है। अच्छा, नौकरी लग गे के? हाँ। अच्छा, बहुत बढ़िया बेटा। बहुत बढ़िया काम बन गया। बैठ जा, बैठ जा। माँ, दोनों कट्ठे लागे। हाँ, बढ़िया से बेटा, कट्ठे लागे, बहुत बढ़िया काम बन गया। ठीक हो? इसने राकेश ने, तुम बैठो भाई, धक्के खाने से। काम ही है ठीक इसका तो। एक बात तो हो भाई, बूढ़ा भी जान लाग रया से, थम दोनों भी जान लाग रहे हो। घर तो सूना सूना हो ज्यागा यार। अरे यार, घर, तन्ने घर की पड़ री, म्हाने मुश्किल तै नौकरी मिली बाकी मेरे खुशी है, मेरी मेहनत आज सफल हुई है। कोनी माँ? हाँ, नौकरी तो हमने मिलनी थी, मेहनत करा करते हम, पढ़ा करते दिन रात। बेटा, बहुत बढ़िया काम करा। इसमें के ले रहा है? इसमें मिठाई है भाई, या मिठाई मैं सारां में पहले आनंद भाई ने खुआऊंगा, इसकी वजह तै मन्ने नौकरी मिली है। यो मेरा सब किमे करा करता। अरे एक बात बता, अरे जामण आली ने भूल गया? माँ के तो शुगर है, माँ के करेगी खा के? अरे बावला, इन बातां में शुगर होया करे कदे? सब तै पहले माँ ने दे, इसने आपां तो आंगली पकड़ के चलना सिखाया। माँ ने खुआ पहले। बेटा, पहले राकेश ने दे। ना माँ, पहले तू है म्हारे घर में बड्डी। मैं बताऊँ, तू भोला ढोला सै, पहले तन्ने खुआऊंगी मैं। मेरा लाडला बेटा सै तू। अरे बावला, मन्ने रहन दे, तू माँ ने खुआ। माँ ने दे, माँ। आ बेटा, राकेश ने खुआ बेटा। माँ, माँ, लो, हम तो खांदे रहवांगे। ए बेटा, मैं भी खाऊंगी जे हाँ, ले। थम लोगे जी तो मेरा। ओ बेबे, दे, दे, दे। ले बेबे, खा। इसने बेबे ने दे। माँ, क्या उसे में खुशी है। अरे ना दे। यार, रिश्तेदार ना अपना। रिश्तेदार बैठा है, इसने दे। वो बैठा। रिश्तेदार होता, ना दे। यो इसका दस्त लग जाए इसका। रिश्तेदार खा लेगा। हाँ, रिश्तेदार। ले भाई, मेरा भाई तो रह गया जिसकी वजह से। सब डब्बा अरे, हमने भूल गया के तू? ना, ना। ले भाई, अपना भाई है। अच्छी बात कर रहा है यार। डब्बा ना कर। भाई तो था मेरा। रिश्तेदार कदे सारे खाली इसका डब्बा ना करे। ईमानदार है यो। आज देख, सारा परिवार इकट्ठा हो रहा है, रिश्तेदार भी आ रहा है, बेबे भी आ रही है। कितनी खुशी हो रही है। भाई, आनंद है आज। हाँ। इसा माहौल देख, ब्याह में होगा इस आनंद पे। सारे बेटे इकट्ठे हो रहे सैं, भाण भी आ रही सै, देख के बढ़िया काम, बढ़िया। हाँ। भाई, मैं तो जाऊँ, अपने यार दोस्तां तै मिल आऊँ, मैं अपनी तैयारी कर लूँ ट्रांसपोर्ट में जाने की। ठीक सै बेटा। ठीक सै भाई। हाँ, ठीक सै भाई, ठीक सै। चल भाई, आपां भी चल। चल भाई, आपां भी करां तैयारी। ठीक सै बेटा। और मैं मिल आऊँ भाई। हाँ, हाँ, जाओ। यार दोस्तां तै मिल आऊँ। और फेर हम भी तैयारी करां, कपड़े कुपड़े बांधां। मिल आओ बेटा, थम भी यार दोस्तां तै। रिश्तेदार, किमे पार्टी पुर्टी दे दे नौकरी की। पहले एक बार यार दोस्तां तै मिल ल्यां। अरे रिश्तेदार, मैं बैठ्या, बाळकां गैल के बात करे है। पार्टी मैं दूंगा, जे खट्टा ले, जे मीठा, किम्मे भी ले। अर चल, चलां। चल। भाई, इसने दारू ना पिया रही, यो जब तक होएगा दारू देख के पीछे तो। और राज ना बोले। ससुराल में भी कदे कदे कोई बात ना। पिया करे, खुशी का काम सै आज। देख, कितनी खुशी हो रही। देख माँ, आज तीनूं लाग गए अपने भाई, है ना? यो राकेश फेर भी न्यू का न्यू रह गया, भोला का भोला। बेटी, कोई बात ना। के बात बेटा, किस तरह परेशान हो रह्या? के बताऊं माँ, वो चाचा आला दुआड़ा कोनी लिया था? हाँ। उस खातर पीसां खातर हांडन लग रहा हूँ मैं। छोटे धोरे फोन करया, फोन कोनी ठांदे, मेरी बेइज्जती होन लग रही है। पीसे बेटा, तू दिया करदा, वा माँ जोड़ राखे सैं। तेरी बेइज्जती कोनी हो, पीसे घणे सैं मेरे। जोड़ तो राखे हैं माँ, लेकिन मैं एक बात बताऊँ, मन्ने वो एक बार फोन तो करके देख ल्यां। देख ले बेटा, फोन थारी बात करवा दूंगा अगर फोन ठा लेगा तो। हमारी बात, मेरी करवा दिए तू। के बेरा थारला फोन ठा ले, मेरा ठांदा कोनी। हम्बे, ले कर ले बात। हेलो। हाँ नितेश भाई, उस दिन तन्ने एक बार फोन ठा लिया, फेर फोन भी कोनी ठा रहा तू? अच्छा हाँ, बता फिर के बात है? हाँ ले, एक बार माँ तै बात कर ले ना। अरे माँ के करेगी, बता तू के काम है, के खाज है तेरे? भाई, वो तेरे तै बताया था, वो दुआड़ा का, वो चाचा आला। अरे भाई, पीसे पासे कोनी, वो आनंद का ब्याह है भाई, उसमें लगावांगे पीसे पासे। आनंद का ब्याह? भाई, उसने पसंद आगी कोई अपने साथ की ए, तो उसका ब्याह बू है, तो उसमें लागेंगे भाई, रपे रापे कोनी अपने पे। तो यार, मेरे तो, म्हारे तै तो बताई भी कोनी, तैयारी कुकर करें खड़ी अंटे? अरे बताणी के थी? अरे आनंद का ब्याह भाई हम आपे कर लांगे, तमने कोई दिक्कत कोनी, हम अड़े कर लांगे, तू टेंशन ना ले। हम क्या करांगे? तो थारा के काम अड़े? अड़े बड़े बड़े लोग आवेंगे, बड़ी बड़ी सोसाइटी के, तम के करोगे भाई अड़े आके? चलो ले भाई, म्हारे मेल का सौदा कोनी तो ठीक है। अड़े आ जावांगे हम, मिलाण ले आवांगे, तम ना आइयो अड़े, ठीक सै? ना ना, कोनी आवां भाई, कोनी आवां। हाँ ठीक सै, फोन ना करिए बार बार। ना, कोनी करां। ठीक सै भाई। माँ। हाँ बेटा। अपणे आनंद का ब्याह है। न्यू क्यूकर कर लिया बिना बूझे? हाँ। बिना बूझे? हाँ। और आजकाल टाइम इसा है, छोरा छोरी ने देख ले। ना बेटा, न्यू कुकर कर लिया? अब देखो ना न्यू, माँ तबू जीना तै तबू जीना। वो टाइम बदल गए पहले। इब कोनी माँ, चिंता ना कर, देखो, जिंदगी उन दोनूं ने काटणी है। बेशक जिंदगी काटणी है बेटा, मैं तो मानूं कोनी, देख बूझी कोनी। ना मानने की किम्मे कोनी, माननी पड़ेगी तो। वे खुश सैं तो आपां भी खुश सां। ना बेटा, नहीं बेटा, बड़ा बेटा। अरे माँ, एक और, मेरे पे तो वैसे भी टाइम कोनी जाने का, खेती आली समस्या सिर के ऊपर मेरे पे घणी आ रही है पहले, अर तेरी भी तबीयत खराब रहे है, इतनी दूर कोनी जाया जाएगा अपने पे। ठीक सै बेटा, कर लेने दे। हाँ। बस कर लेने दे। ठीक सै, रोटी खा ली? हाँ, खा ली मन्ने तो। तो मैं भी खा ल्यूँ, ठीक सै? खा ले तू भी, कर लेने दे। हाँ, ठीक सै, मैं बस ठीक सै। हाँ, ठीक है, मैं खुश रहना, ठीक है। बस ठीक सै, बड़ा जी चाहिए। रितेश। हाँ भाई। के कर रहा? किम्मे ना भाई, बस सोवां थे। अरे ब्याह के थोड़े दिन रह गए, इसका सामान सुमान वो करवा दे। अरे यो तो करा देंगे भाई, राकेश का फोन आया था, वो बेरा नी के पीसे पासां की कहे था, वो पीसे मांगे था, क्यां के मांगे था, तू बात कर लिए, मन्ने तो धमका दिया वो। ठीक करया। एक बार दी। ये सामान सुमान वाला हो जाएगा यार, तन्ने बेरा है। बस, फोन आवे, किसका है? वो बड्डे का फोन आवे, एक बार बात कर ले भाई। हेलो भाई, ठीक ठाक है? उसका फोन आया था, रपिये, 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 कोई पेडा कोनी लागा यार, हम इसे बात करन लाग रे। तै न्यारी ट्रांसपोर्ट खोलांगे। भाई, एक काम कर लियो, अरे जमीन अड़ी है, वा बेचो, ठीक है। आ गाम आली जमीन बेच द्यां, किमे फायदा कोनी भाई, अड़े तन्ने बेरा खर्चे इतने होण लग रहे हैं। ये मेरा ब्याह आ गया ऊपर तै, ये बिचाले पड़ा। गाम में फेर तीनूं भाई। और सही बात है, चलना। ठीक है। यार, सारे पागल हो रहे हैं रुपयां पीछे। और काम का जणु पेडा लग गया, आड़े कर दी, कर दी, कौन सा आसान था। वही तो, ना बेरा ही नहीं किमे। हाँ बुड्ढा। हाँ, क्या हाल है भाई? ट्रांसपोर्ट करे है? या तो बड़ी खुशी की बात है यार। पीसे तो कोनी यार। अरे उन तै कही थी, नितेश हर तै भी। कोनी, उनने भी हाथ ला दिए यार। मेरे पे कड़े तै थे यार पीसे। ना, कोनी बने भाई। जमीन बेचेगा? देख लो भाई, आ ज्यो भाई। माँ। हाँ बेटा, आगे? ठीक है। हाँ, ठीक सै, आगे। हाँ, आगे। बहू कित है? बहू अड़ै आवै थी के माँ, उसका जी कोन लागै अड़ै गामां में। हाँ, शहर में रहणे आली। राकेश कड़ै गया? राकेश बाहर नै जा रह्या सै। बावन के एक बार मैं फोन कर लूँ। हाँ, फोन कर ले। राकेश बाहर नै जा रह्या सै। बाहर नहीं रह जाओ। हाँ भाई, कड़ै है? हम तो भाई घर नै आ रहे। हाँ, हाँ। आ जा, तावली आ जा। हाँ, माँ धोरै बैठे, तावली आ जा भाई। ठीक। हाँ, लग रह्या भाई वो। महाराज, के हाल है? मैं ठीक सूँ बेटा। हाँ। माँ, ठीक सो के? हाँ, ठीक सूँ बेटा, बहू कड़ै सै? बहू अपणे ओड़ै है। उड़ै क्यूँ छोड़ के आया, बहू नै ल्या। जी तो कोन लाग्या उरै गामां में। ना बेटा, लाग जागा जी, एकली बहू क्यूकर छोड़ दी? अपणा न्यू बेटा, बहू बिना के सै। अरे, अरे, राकेश भाई। और तिकड़ी? हाँ भाई। अरे, क्या हाल है? ठीक सो ना? ठीक हां भाई। क्या भाई? अर बालक? बालक भाई कोन आए गाम में, जी कोन लाग्या उनका। जी कोन लाग्या? और? ना बेटा, बालकां बरगा तो। भाई, अपण हाँ, चाह पाणी पी। चाह पाणी की तो भाई, कोई चाह पाणी है? छोड़ भाई। हाँ। अपण की भाई, आपणा हिस्सा, मैं आपणा खेत बेचूंगा भाई। अर भाई, मैं तो ट्रांसपोर्ट खोलूंगा आपणी अलग तै। आनंद, यू के कहवै है? यो ठीक है भाई, या जमीन बेचण खातर आए हां, इब आपणे बेच के ओड़ै रहवांगे अर ओड़ै कमावांगे भाई, हम तो। और तू भी? हाँ, मैं भी भाई। नितेश, तू भी बता दे भाई। भाई, मैं तो काल भी आनंद भाई गेल्यां था और आज भी आनंद भाई गेल्यां हूँ। मैं भी बेचूंगा अपणी जमीन, अगर ये बेचैं तो। पूरा फैसला कर लिया सारा? हाँ भाई। नक्की है भाई, सीधी बात है, इसमें कोई रोक कोनी। नक्की है भाई, हाँ। एक काम और कर लो, छोरी नै बुला लो फेर। भाई, छोरी ब्याह दी थ्याह दी, छोरी का के मतलब बीच में? इस घर में जन्म ले राख्या है छोरी नै। अच्छा। अर छोरी तो आवैगी। आवैगी ना? हाँ। भाई, यो निमटारा कर के जा के आओ दो भाई अपणा। ठीक सै। ठीक सै। तां तेरी छोरी नै बुला लिए भाई, अर हम इतणै अपणा यार दोस्तां तै मिल्यावां, चलो। कदे कदे बाहर पट्टी में आवां, ठीक सै। सुण ली माँ? सुण ली बेटा। तू ठीक कह्या करदी माँ। मैं कह्या करदी ना। हाँ, ठीक कह्या करदी। कह्या करदी। ये पाटण का बेरा था। चाचा, चाचा। हाँ बेटा, के सै? दोनूं वो छोटे आ रहे हैं। आ लिए के घर नै? हाँ, आ रहे हैं। अच्छा। वो बंटवारा बंटवारा की बात कर रहे थे। हाँ। एक बार समझा दे, समझ जां तो। करांगे बात भाई। समझा के बोल ना। समझावांगे भाई, कोई बात कोन्या। मेरे चाचा। बूढ़ा। हाँ भाई। चाचा आ रहे भाई। आनंद। अरे कड़ै मरगे दोनूं? नीचै आओ, चाचा आ रहे। राम राम चाचा। राम राम जी। राम राम। रिश्तेदार। बैठो। ना, बैठो आप। अच्छा, चलो, आप ही बताइए। राम राम। रिश्तेदार, तैं भी किमे बोल, तैं के इस परिवार का हिस्सा कोनी? ना जी, आपका फैसला आप करो। म्हारे हम बटेऊ च्यारां में, थारा बीच में बोलणा मेरा ठीक कोनी। बताओ चाचा कानी। तो ठीक है, ले जाओ। हाँ, अच्छा। अरे क्यूँ रोले पंगे कर रहे हो? लोग हंसाई करण लाग रहे, थमनै शर्म आणी चाहिए। थारा बाप मरया नै छोटे छोटे आला नै पालण लाग्या था यो। चाचा, मन्नै करणी मेरी ट्रांसपोर्ट, मैं आपणी जमीन बेचूंगा। भाई, वो तो थारी सोच सै, ले जिस तरह करो, थमनै भी याए सोच राखी है भाई? याए सोच राखी चाचा, शहर में रहवां, खर्चे हों ओड़ै। इब या जमीन के काम आवैगी म्हारे, हमनै तो शहर में रहणा, शहर में काम करणा है, हम तो बेच के चले जावांगे। सोच लो भाई, थारा बड़ा भाई सै, भोला सै यो, आज इस चक्कर में थारी परवरिश में इतना, इसनै आप खातर किमे देख्या है? चाचा, हमनै सोच लिया, हमनै अड़ै रहणा ए कोन, जिब तो म्हारा जमीन के काम है। यो घर सै, यो इसनै दे देंगे, ठीक सै? हम आपणा बाहर नै रहवांगे। अरे, इसनै यो घर दे दोगे, जिब थम बांटा ए करण लागे नै, फेर इसनै भोला टाबर नै क्यूँ मारो भाई थाम? इसनै भी जमीन का हिस्सा देओ। चाचा, सारा रोला जमीन का है। जमीन पै रोला है भाई यो। मैं आऊंगा 1 मिनट। तो चाचा, हमारी गलती के, हमनै बांटण दे कोनी, तो हम जमीन क्यूँ छोड़ां अड़ै? वो बात थारी ठीक सै, किमे शरमा लो थम। शरमा लिए, मन्नै तो मेरी जमीन बेचणी है, मैं आपणी ट्रांसपोर्ट करूंगा। अच्छा। के होया? माँ। हाँ बेटा। देख लो चाचा। चलो, एक बार आप दवाई भी लेओ, अर मौसम भी खराब हो रह्या है ऊपर तै। आ जाओ। हाँ, चलो बेटा। आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। मेरा बेटा। आ जाओ, आ जाओ। मन्नै तो तू ए चाहिए था। बस ठीक है, बस, बस, चली जा, चली जा। कर लेंगे हम बातचीत, बस चाचा आ रह्या। ठीक है। डूब के मर जाओ थाम, ठीक सै। ये देख, के करवा राख्या इसनै पहल्यां ही। के करवा राख्या है? इस सारी वसीयत के चार हिस्से करवा दिए पहल्यां ही। चार हिस्से तो होणे थे, चाचा। अरे, इसमें इसका नाम कोनी, राकेश का। तो फेर किसका नाम है? छोरी का नाम करवा राख्या, चौथा हिस्सा। के बात भाई राकेश, तन्नै किमे कोन चाहिए? चाहिए था चाचा मन्नै, मेरा परिवार चाहिए था, लेकिन ये परिवार ए कोनी, तो मन्नै चाहिए भी के है, किमे कोन चाहिए मन्नै। राकेश, एक बार फेर सोच ले भाई, हम बैठे हां, किमे चाहिए तो भाई बता दे। अरे चाचा, मन्नै किमे कोन चाहिए, जिस टाइम पै मन्नै बाबू दे था, उस टाइम पै मेरा हिस्सा कोन लिया मन्नै, वो भी इनके नाम करवा दिया था मन्नै, मन्नै किमे कोन चाहिए। अर बाप बण के है ना, मन्नै बड़े लाड चाव तै पाले हैं, पूरा फर्ज निभाया, तू देखणिया भी है। देखणिया हूँ भाई। बस मन्नै किमे कोन चाहिए। राकेश, बता दे भाई किमे चाहिए तो, उमर बहुत लंबी पड़ी है। चाहिए चाचा। बता के चाहिए। मन्नै माँ चाहिए है, अगर ये सारे राजी हों तो। क्योंकि उसे कोख में जन्म मन्नै लिया है, उसे में इन्नै लिया है। कदे ना कदे उस कोख की याद तो आवैगी, और मिलण तो आवैंगे, और उस बहाने हमारा पूरा परिवार है ना इकट्ठा हो जाएगा, और मिल लेंगे। अरे वाह भाई राकेश, वाह भाई। शरमा लो किमे, देख लो छोरा के विचार। भाई, म्हारी गलती। भाई, म्हारी गलती माफ कर दे। बस, कोई ना भाई। भाई, म्हारी गलती, यहाँ का तो कोई गलती नहीं भाई, म्हारी। वाह बेटा, मान ग्या आज तन्नै भाई। भाइयो, थाम भी देख लो आज, चुप, चुप। भोला जरूर था यो, पढ़या लिख्या कोनी, लेकिन आज इसनै जिम्मेवारी जो बाप संभला के ग्या था, उसका फर्ज पूरा करया है। छोटे भाई पढ़ाए लिखाए, इतनी मेहनत करी, इतना तक भी वो करया कि आपणे खुद का ब्याह भी कोनी करवाया। इनकै भाइयां की परवरिश में सारी जिंदगी खो दी। क्यूँ खोई? के एक परिवार म्हारा कट्ठा रहैगा। आज सारयां तै मेरी हाथ जोड़ के प्रार्थना है के लोभ लालच में आके अपणा परिवार नै न्यू बिखारो ना, एकजुट होके कट्ठा राखो। संयुक्त परिवार बहुत बढ़िया हो भाई। जय हरियाणा, जय हरियाणा।